Håfa adai todus, todu maolek. Si Cecilia Merfalen Guevara Eustaquio este ta'lo, ya para på'go bai mama'tinas ayu i nengkanno' CHamoru, ayu i kelaguen uhang. Ya si Yu'os ma'åse' na måtto hamyo tåtte ta'lo gi iyo-ku kusina. Ya nangga un råtu ya bai na'listo todu ta'lo i trastes-hu ya ta' manmanu' tåtte. Ya ta'lo i na'ån-hu sa' si Cecilia Merfalen Guevara Eustaquio. Såga un råtu ya un egga' iyo-ku nu i fa'tinås-hu. Bai pokka' dos na niyok, en su kåsu un nisisita mås. Oh, maolek lokkue' este. Okay, på'go esta listo bai kåmyo i niyok. Ya bai na'funhåyan este, pues bai ta' manmanu' tåtte, ya bai na'funhåyan este kumåmyo. Ta' manmanu' tåtte. Esta munhåyan hu kåmyo i niyok. Todu este na niyok hu kåmyo. Bunitu kulot-ña sa' å'paka'. Hu tetape i sanhiyong i niyok. I put tape around it sa' put no u poddong hålom todu i sanhiyong i ha'iguas. Ayu na gos å'paka' i iyo-ku niyok. Now på'go hu na'gåsgas 2 libras este na uhang, esta hu na'listo, hu na'gåsgas, hu fa'gåsi. Ya estague' hu chocho'gue ni uhang. Hu fifiges påpa' taiguini. Hu usa measuring cup na este, just figes ha' påpa' todu, na'mapånas i uhang. Esta ta' manmanu' munhåyan hu figes i iyo-ku uhang. Anggen ti malago' hao nu muna'lågu i uhang, ti nisisita un cho'gue, lao i nanå-hu, ya-ña antigu na recipe, ha na'lalågu nu gi loklok hånom este 30 seconds ha'. Esta listo ya bai check i iyo-ku hånom kao esta nu loklok. Ta' manmanu' tåtte. Esta loklok i hånom. På'go bai nå'yi hålom ni uhang. Ensigidas ha' este måsa. Esta måsa ya bai laknos på'go. Un gotpe ha' måsa, 30 seconds ha' måsa i uhang, pues bai po'lo gi colander. Pues på'go nisisita bai na'måpao i uhang, pues bai na'funhåyan i iyo-ku kelaguen. Ennao taiguini ha' na pink ha' didide' i uhang. Esta måpao i uhang, på'go bai chåchak didide' taiguini. Chåchak mandångkolo pedåsu. Na'taiguini ha' na klåsen dångkolo siha pedåsu. Mungnga mana'dikike'. Okay, på'go esta hu chåchak todu i uhang. Pues guaha unu na tåsan lemon. Pues bai nå'yi hålom fine'na ni habanero hu usa na klåsen donne'. Taiguini dångkolo-ña, dos na este habanero hu usa. Bai mix yan i lemon fine'na åntes di hu nå'yi i uhang. Båtte fine'na pues nå'yi hålom i uhang. Unu na tåsan lemon este hu usa. Pues yalaka' todu. Sigi ha' yumalaka' asta ki un yalaka' maolek. Pues esta hu chåchak todu i iyo-ku nu spring onions. Hu usa unu, one bundle taiguini, unu na este hu usa, hu chåchak todu. Pues bai na'hålom på'go i spring onions. Pues next bai nå'yi hålom ni i dos na tåsan niyok. Hu usa dos na tåsa para i iyo-ku nu recipe. Pues yalaka' este. An malago' hao nå'yi didide' asiga, lao esta nu kalan ma'asen didide' i uhang. So ti un nisisita solu malago' hao nå'yi didide' asiga. Ya esta listo i iyo-ku kelaguen uhang. Iyo-ku recipe. Ti un nisisita un na'lågu i uhang an ti malago' hao. Lao i iyo-ku recipe hu na'lalågu didide' i uhang. Estague' iyo-ku kelaguen uhang. Estague' iyo-ku kelaguen uhang. Esta listo, hu nånå'yi plåtu. Gos månnge' este yan titiyas mai'es. Ya bai nå'yi este lemon. Estague' iyo-ku kelaguen uhang yan titiyas mai'es. Pues esta munhåyan i fa'tinås-hu på'go i kelaguen uhang. Pues dångkulon si Yu'os ma'åse' na sumåga hamyo yan guåhu på'go ya un egga' todu i fa'tinås-hu. Ya dångkulon si Yu'os ma'åse'. Pues anggen ya-mu håfa un egga' på'go, subscribe guini gi sanpapa' iyo-ku video. Sa' guaha ta'lo bai fa'tinas otro biåhi. Ya bai fa'nu'i hao ta'lo håfa bai fa'tinas, okay? Pues dångkulon si Yu'os ma'åse', ta'lo i na'ån-hu sa' si Cecilia Merfalen Guevara Eustaquio. Pues adios, esta ki otro biåhi. Si Yu'os ma'åse'.